Ceerno Mo Lamin to Patigal wii, mbeɗa heewi yimdugol, sabu ko ɗoon fuɗɗira hare nde. Sagataaɓe ngummee yo huncu niɓɓere, kaɓen he baasal, he ñaw, he majjere. Kaɓen he gaño men, haa o yaltu jeyi men, tiimten e ngalu men, ndenten no haɓɓere. Pulaar en naamni dartooɓe ngollo, kala huunde mballo, tabinɓe cuusal, ɓe ngalda e heppere. Pinal e ganndal, gininiiɗi kawral, njibindu fooftere. So ko hinnde yiɗoyi ñalawma nguurndam, sagataaɓe muɗum ndoondoyta tampere. So ko hinnde yiɗoyi moƴƴinde kuccam, sagataaɓe muɗum nootoyto hoddir. Ina haani ndokken guri ɓalli meɗen, kam e ɗemɗe meɗen, ƴiiƴam e hettere. Pelliɗo mahgol moddoyto ɓakkere, yo fimde men won ɓultaade hoodere. Kala caliiɗo ŋabbude e dow kaaƴe toowal, o wuurata e koyndam nder wimmbo majjere. Pulaar ko ɗemngal, so ko winndaaki, yoolot, rontinta ko majjere. Nde won ɗemɗe mbinndaa e nuskeede ndanndaa ɓamtiino hoodere. Kala biiɗi ina yaw jaatiiji meɗen, kam e ɗemɗe meɗen, njarnen mo ngulɗam kam e muudu hebbere, haa wonta ngeddiri joom laaci njaddiri, muuɗum naani cekkiri ƴakkoyre tupere. Ah, Seydi Kane. Murtu, alaa ko Seydi Ba noon ngol laawol ko Mamadou Ghaliba yimɓe. Eyyi, ko min dursi. Murtude dow joom noon, so mbeɗa heewi ɗum dursaade, wii Seydi fadam ɓeyde heen seeɗa. O wakkito wutte makko, o findiri laf, kulfulel ngel o wii, njuwaani denngere, seŋŋiinde e heeñere, soppira jammbere, soomira tekkere, wedda e jaccere. Yalla haɗanen wonde on ɗon. Ligganɗen ɗemngal men, ligganɗen leñol men. Ibrahima Sarr wii, ngoppen wallitoyde arɓe ɓe mballaani. Taw noon yiddu men ko fuuntude ina puuyno, ɓe dotti fooɓere lekki barmi refi ngo caam. Kono ɓe njejjiti, ɗaɗɗi maayaani.